Kaypi tuparishpa kanajupanchik, rimarishpa kagripanchik, nachu? Ñuka shutimi kapan Blanca Chancosa, Cotacachi llaktamanta kapani. Ñuka kichwa, Otavalo kichwa warmimi kapani. Shinapacha kay jatun tantanakuyta wiñachipashkankichik kay tukuylla Imbabura markapi, tukuy runa llaktakunata ñawpaman alliman apana yuyaywanchu chaytaka wiñachishpa shina sakiparkankichik? No, yuyarkanchik, shina cada uno rikurishka kashpaka llaki karkanchik. Pita yanapanka? Ari. Ña nijuni, chay kallaripika allpakunata japishka karka. Como runa shimillata yachashpa, mana castellanota yachashpaka, autoridadpaman rinkapa pita japirka? Tinterillo, chay shina shutiwan. Runa kashpa, mishu kashpapish, allikuta pagachun munashpa, alli pagashkakuna tukuy diariowan kashpa, na pagakpika chay jawa allpakunata, wakrakunata dueñoyashpa aparka. Entonces, chashna llakimantamari ña federacionta wiñachishpaka ña ñukanchikpura tantanakuy kallarirkanchik, ña rimarkarkanchik. Ñukanchikllata ña autoridadkunawanpish rimashpa kallarishpa, ña tukuy kay llakikunataka jatari illachishpa katirkanchik. Chaymanta yuyarini, diezmos y primiciatapish anchuchirkanchikka ñukanchik. Chay watakunaka, chay diezmo y primiciata ama pagaychikchu genteman nishpa yachachikpimari curakunaka, kay San Rafaelmanta curaka piñarirka. Chayka misata kujushpa San Rafael iglesiapi misata kushka horas, nachu sermonta kun, chay sermonta kuy horas nishkarka gentekunataka: Yachani jovenkuna kay Blanca Chancoso nishka warmi, y kay Fausto Jimbo nishka, chaykunami purinajun, kay satanaskuna, comunista tukushkakuna, comunista tukushkakuna contra Dios paykuna jatarishka. Na nalita yachachijun gentekunata, ni diezmo primicia ama pagachun nishpa purinajun. Chayka Diosta piñachishka purinajun. Paykunata ama chaskinkichik nishpa rimashpa karian kashkarka. Chayka gentekuna como ñukanchikwanllata purikushpaka paykuna yachin, paykunallata shinami kay tayta curaka nijun contra kikinkunata, kikinkunataka shinami nijun nishpa willachikpi yacharkanchik ñukanchik shina nijukta, nachu. Ñukapish kutin Cotacachipi chay teatrota churanajurkanchik, misata uyashka jipa gente nachu pretilpi tantanajurka runa gentella. Chayka chawpi punlla misa, chayka teatrota aparkani Quitomanta. Chayka teatro chayra kallarijun nachu, shuk maymanta chay kaparirka, kaykunaka comunistakunami, comunismotami kaymanka yachachik munachin nishpa policiata apamugrirkaka. Chay rato suspendinchik, chayka kallpachirkami policiakuna, ñukanchikta katirishpa tutakama maskanajurka, maypimi pakajushka nishpa presonkapa. Ari, ari. Shina, shina llaki urmarkanchik. Entonces na yanka fácil ña tantanajuytapish na sakinajurkachu. Kay tantanakuyta imashina kay Imbabura markapi wiñachishkamantaka ashtawan allimanchu rikurishka kapan? Tantanakuy ashtawan alli kan. Rikurkanchik chayka tantanakuywan, chaytaka shinchiyarin, ñukanchik kawsaypi shinchiyarin, ima rimankapapish ña rantimanta makipurarishkanchik, nachu? Chaypi alli karka, alli kan. Ñukanchik kallaripika ñukanchik cuidashkanchik, imapish, imashina nachu sara mamata cuidanchik, ama polilla yaykuchun, ama kuruchun, shina cuentami tantanakuytaka rikushkanchik, ama ama polilla yaykuchun tantanakuypika, ama kuruchun, shinami rikuriyashkanchik. Na tanto ñukanchiklla directivapi kashun nishpaka na, pero kay mama tantanakuytaka rikuriyashpa, kuyashpa, ashtawan shinchiyachishpa katimushkanchik. Shinapish, claro, kunanpi ña kutin ña kipaman eleccionkunaman yaykushpa, chaypimi ashataka llaki apachishka organizaciontapish. Kunan ñukanchik nirkanchik allpamanta nishpa, allpata manara, haciendakunata manara illachishkanchikchu. Imamanta, educacionmanta nishpa ña chayman chimpashpaka chaypi funcionariokuna tukurka. Entonces, chaypika ña allpataka ashataka ña ladoman sakirkanacha. Kipaman kunan eleccionman yaykunchik, kunanka eleccionta maskanakunchik. Concejalpa, consejeropa, alcaldepa. Entonces, kay allpa puntotaka ña kunkashkanchik. Kishpirinkakaman nishkakunatapish ashataka chaypi puñuchishpa sakinakunchik. Entonces, chaypimi rikuriyashpa katina kanchik nishkani ñukamantaka, kumakunataka yuyarichishpa, rikunkichik kay allpamanta, kawsaymanta, kishpirinkakama nirkanchik. Chayka manara paktachishkanchikchu, chayka katichinarami kanchik nishpa nishkani. Puchushpaka puchukupanka, kikinpachami kapan, mashiku. Ñuka yuyani que tantanakuywan imapash kishpirina shimita rimapashkanchik. Tantanakuy ukupi ima mushuk yuyayta, imata kay kamachikunatapash mushukyachishpa shamushkanchik. Runapa yuyaymanta, runapa rikuymanta, runapa kawsaymanta nishpa, nachu. Chayta manara, chayta paktachishkanchikmi kay Carta Constitucionalpi nishpa. Pero ñukanchik imashinata chaytaka ña paktachinatami manara allikutaka katichishkanchik. Chayka mashikunata mañayman. Ashtawankarin mushuk jovenkunata, kunan mushuk jovenkunaka estudiado, licenciado shina kan, chayka mushuk yachakuyta charishka kan, chayka paykuna yanapana mutsurin kay leykunapi ashtawan killkakatina, rikuchina, y maykan punto alli, maykan punto na alli kakkunatapish, nachu. Chaypimi ashataka puñurishka shina kan mushuk jovenkunawan. Chayta mana shinanakunchu. Solo puestollata, puestollata maskanakun, pero na kay imashina kay mushuk yuyaykunata, yuyaykunata mushukyachishpa, pero ñukanchik beneficio, como organizacionman beneficio chaypi mutsurina. Entonces, chayman kayachini tukuykunata, warmikuna, karikuna. Shuklla shina ninchik, shuklla shina hatarishunchik, ari, pero kay yuyaykunawanpish, nachu, ama chinkachishpa, kishpirina yuyayta manara paktachishkanchikchu. Chayta maskana kanchik, sumak kawsayta paktachinkapak. Chayman convidanchik tukuykunaman. Yupaychani mashiku, ñukapish ña kay tantanakuypi kallarishka, ñukapish FICIwan paktami 50 watata paktanakunchik. Ñuka kallarishkani y kaypi purishkani, kunan kay wata paktachini ña 50 watata, ñukapish paktachikuni purimushkata. Ña organizacionta maskashpa shina purimushka 50 watata paktamuni ñukapish. Y kunankaman ñukaka na haturishkani, na llullashkani, y mana, imashina nishun, may ushankakamaka pakta pakta purikupashkani tantanakuypi. Wakin wataka como dirigente, shuk watapika como militante, soldado shina, pero paktalla kashkanchik. Chiripi kashpa, rupaypi kashka, llakipi, kushikuypi pakta kapashkanchik. Payki, yupaychani. Shunkumanta yupaychani, Blanquita, kikin kay kawsaykunamanta riksichikupashkanki, ashtawanka runa tantanakuy hawa, kay kishpirina ñanta imashina maskashpa ñawpamantapacha shamushkamanta. Kutin shukta punllakunapipish kashnallata rimanakushpa alli kapanchikman. Rimanakupash.